السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یتھ ویڈیوس منٛز چھُ أکِس جایہِ سرُپھ۔ سُہ سرُپھ وٕچھُن، سُہ ؤنِو، یہِ چھا اصلی کِنہٕ نقلی، سُہ لیکھِو کومنٹ باکسس منٛز۔ باقٕے وٕچھِو ویڈیو۔ ژےٚ ما اوسُے مول جوڑی کراٹی تو؟ بوز یہِ کُن۔ آز آے أسۍ ژوٗرِ۔ کیٛاہ آے؟ آز کرو أسۍ مکاے وۄنۍ ژوٗر۔ جی بھر کے جی لیں گے۔ بے کرٕ، مگر بہٕ وَنَے اَکھ کَتھ، یہِ چھُنہٕ گۄناہ کوٗر ژوٗرِ نِنۍ کٲنٛسہِ ہُنٛد۔ نو۔ وۄتھ تھوٚد۔ بیٚہہ ییٚتٮ۪ن، بیٚہہ ییٚتٮ۪ن۔ أسۍ آے نا ژوٗرِ، ژٕ اوٚنُکھ نو گرِ سۭتۍ ژوٗرِ۔ اَہَن حظ، سومو سٹینڈس منٛز کیٛازِ اوٚنُکھ حظ؟ ہَتو، أسۍ آے ماے ڈالَس منٛز چھِنہٕ ژوٗرِ۔ کیٛاہ؟ کَلَس بہٕ نا کَرٕ، مےٚ کیٛاہ، مےٚ کَلہٕ چھُ ٹھیٖک، بہٕ نا کَرٕ کَٹٲے۔ ہَتو، مےٚ نے ژےٚ کَتھٕے ووٚنُے کَرٕنۍ، ژےٚ کٔمۍ ووٚنُے کَتھ کَرنہِ؟ ژےٚ دوٚپُتھ نو کَٹٲے، بہٕ کیٛازِ کَرٕ منٛز کَٹٲے؟ کَٹٲے نا ووٚن۔ ییٚمِس کیٛاہ گوٚو؟ مےٚ چھو پَے۔ اور کوٚت گژھکھ ہَتو؟ اور کوٚت گژھکھ؟ ژےٚ یِیو کَتھ تمبر، مگر ژےٚ چھُے پیٚمتی۔ روزٕے کُن، بوز۔ ژٕ روٗزِ، ژٕ کیٛاہ کَرَکھ؟ تَلہٕ وَن پانَے، ژٕ کیٛاہ کٲم کَرَکھ؟ بہٕ ہا روزٕ رٲچھ، مےٚ تام کیٛاہ چھُ؟ پرٛار ییٚتہِ نٕے، دَپُس پرٛار ییٚتہِ نٕے۔ دَپان ہے چھُے بہٕ روزٕ رٲچھ۔ بہٕ ہَن گٲڑۍ پانَے، دَپُس ییٚتہِ نٕے پرٛار۔ تُلہٕ یہِ ہا۔ سُہ کیٛاہ؟ کوٚت گوٚو؟ تٔمۍ سُہ گوٚو ڈُلگیُن۔ کٔمۍ تام اوسُے؟ پروردگارا، کٔمۍ تام چھُ بہٕ چومُت گگرا جال۔ بس۔ گگرس اوس تھوٚمُت خبر کُس کُنہِ جایہِ۔ درٛال؟ کُس درٛال؟ نہ، أمۍ نے کٔر درٛالَن ہٕنٛز کَتھٕے۔ ہو بوزٕ۔ ہے موجے، أمِس ہو ٹارگیٹ برابر۔ کیٛاہ باسیو ژےٚ؟ ژٕ مہ وٕچھی وۄنۍ اُکُن، اُکُن کیٛاہ گوٚو ژےٚ وٕچھنَس؟ نہ، اُکُن بہٕ وٕچھُس یَپٲرۍ۔ ہَتو، روز ییٚتٮ۪ن رٲچھ۔ تَلہٕ ہو ژھۄپہٕ کٔرۍ تو، روز ییٚتٮ۪ن رٲچھ۔ أسۍ گژھو یہِ تہٕ بہٕ ژوٗرِ۔ جاو۔ وَلہٕ۔ I don't care. ژوٗرِ، أمۍ ما کٔڑ مےٚ أچھ؟ وۄتھ تھوٚد، کَتہِ چھِی ہُم زٕ؟ تُہۍ کٕم؟ بہٕ حظ چھُس روچھ۔ ہُم زٕ کَتہِ چھِی؟ تِم ٲسۍ وٲنٛکَس منٛز بِہِتھ۔ کیٛاہ کوٚر؟ پَکھ یپٲرۍ۔ نو مودی نہ یوٗت ظُلُم چھُ کرنہٕ، یوٗت مےٚ تٔمۍ باغہٕ وٲلۍ کوٚر، لوٚگ اَتھ نار، تٔمِس گوٚو سا کینسر۔ خبر ہُم جانوَر کوٚت گٔے، تِمنٕے چھُم یِوان صُبحن پٮ۪ٹھ اَتھی۔ اگرے سُہ روچھ آسہِ لاٹَس اندر کنے سانی بِہِتھ۔ نو بایو، آزو کر نو وُہس کھار۔ نار تہٕ تٔمِس آسہِ تٔمۍ چوبہٕ سۭتۍ ریکھ کھٲڑمٕژ نو، گرس۔ کٔمۍ ووٚن نار؟ کٔمۍ ووٚن نار؟ ژےٚ ووٚنُتھ نا یہِ کیٛاہ بایو نار، تٔمِس آسہِ تٔمۍ کوٚڑمُت نار۔ نو، مےٚ نے کٔر نارٕچ کتھٕے، مےٚ دوٚپ کھار۔ سُہ ہا آو۔ سُہ تہِ آو یوٗرۍ، یوٗرۍ آو روچھ۔ نہ، یور نہ آو۔ کیٛاہ دِتھی؟ تٔمۍ تُل میٲنِس عزتس پٮ۪ٹھ اَتھٕ، تٔمۍ نہ آسہِ پَیی بہٕ چھُسا کِنہٕ بہٕ چھَس۔ ہے، افسوس پیٚیہِ سو کتھ تمبر۔ ژٕ کتہِ روٚٹُکھ زَن؟ سو کینسر۔ نہ، زن چھُکھ پاورن روٚٹمُت۔ مس وٕچھ مس۔ نہ، تی ووٚن مےٚ نہ، زن چھُکھ پاورن روٚٹمُت۔ ہُہ کیٛاہ چھُ ژےٚ بہٕ کٔرِتھ بِہِتھ؟ نہ، اورٕ نے کٕہٕنۍ چھُ۔ ژےٚ بیٚیہِ زٔڑ مٔشراونن۔ سُہ حظ وۄنۍ چھُ کیٛاہ یورٕ۔ چھُو کران؟ نو، ژےٚ چھُے، یَتھ ہے چھُے آمُت چوٹ زیادَے پَہَن، نو۔ وٲے، وٲے، وٲے۔ اَدٕ گٔے بلیک موشن اَپٲرۍ۔ وۄنۍ کَرو کٲم۔ وَنہٕ ژٕ، وَنہٕ ژٕ۔ ہَتو، بوزٕ یہِ کُن۔ راتُک پلان تہِ گوٚو فیل، گوٚو نو؟ تَتہِ روٚٹہکھ ژٕ۔ آز سوٗنٛچ مےٚ بدل جُگاڑ۔ کیٛاہ ہاو؟ أسۍ ہو کرو کٲم، آز تھاوہون زوٚڑ رٲچھ، ژٕ تہٕ بہٕ گژھو ژوٗرِ۔ اوا، اوا، ہفتہٕ بعد۔ گوٚو سو کینسر، گوٚو سو أکِس ٹکس مکاوٹس نۄقصان۔ مےٚ ژٔٹۍ نو پلو، یا وۄنۍ آے مےٚ مٲلۍ قمیٖض یزار تیُتھ رُت۔ ژےٚ ٲسیو چیٚٹۍ، یہِ ہا چھُ ماجہِ ہُنٛد فراک یزار۔ کوٚر پرٛت پرٛت۔ ہتو، أمۍ نے، ژےٚ ووٚنُے نہٕ مےٚ پٲتھٕر کلام اوس سُہ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ کران، ژھۄپہٕ کر۔ وۄتھ تیٚلہِ نیروو۔ ڈیٖسنٹ آسہِ منٛز گژھو یورٕ۔ اہن، ڈیٖسنٹ آسہِ منٛز نا، یِمن ڈی سی کتُن یِہن ژوٗرِ مارناے کھو۔ ہُمن بلاین سۭتۍ گٔے مےٚ جٔڑ میانہِ خۄدایا۔ مگر تاپھ ہو کھولُن ژےٚ ہفتہٕ پَیی کیٛاہ بعد۔ دیُتُن؟ یہِ چھُ زخمن خٲطرٕ۔ یہِ دوٚپُن یہِ زخمن ترٛٲیِس پھٮ۪کھ، پیوٚو سو زخمن نوٗن۔ آمیٖن۔ ہوٗن وۄتھو۔ اوا، سُہ حظ چھُے ہوٗن ہیوٗ برابر۔ وۄتھٕ نیرٕ بہٕ، وۄتھٕ۔ وۄتھو۔ بہٕ نیرٕ ہو یپٲرۍ؟ ہو، بہٕ نیرٕ ہو، وۄتھو۔ ییٚمہِ گیٹہٕ کِنۍ۔ وۄتھ اَسی سۭتۍ۔ پٔکۍ وٕ أتھۍ وٕ ژوٗرِ ژوٗرِ۔ یُس نہٕ سُہ راتُک روچھ بوزِ وۄنۍ، بوٗزتھو؟ بوزٕ۔ ژٕ کٔرۍ زِ کٲم، ژٕ روزِ ییٚتھی رٲچھ، بوٗزتھو؟ اوا۔ ہُہ کوٚت درٛاو؟ ہتو، پکھ یوٗرۍ، جانہٕ مرگا۔ بوز ژٕ کیٛاہ کرکھ؟ بالٹیٖنس منٛز اَنو بہٕ ترٛیش یوٚتنٕے۔ نہ، بالٹیٖنٕچ نہٕ اَسہِ کَتھٕے کٔر، بیٚہہ ییٚتھی ژھۄپہٕ کٔرِتھ، وَلو۔ ارے دیوانو، مجھے پہچانو، میں ہوں ڈان۔ ہتا پکھ یپٲرۍ، ڈانہٕ ترٛٹھ ژھٕنی یو۔ مگر کٔشیٖرِ کۭژاہ شانتی دِژٕن اچانک دٲرِتھ؟ حالات چھِ سا۔ اوہو، یِژھٕے شانتی ٲس 91 صٔدی دوران آسان۔ شانتی چھا کِنہٕ کَتھ؟ نو بیا، لوٚبتھا کینٛہہ بیا؟ ژھٕنُس بلاے، مےٚ لوٚب لوو تہٕ مُدُر لٲر آسہِ؟ ٲخٕر کار گوس بہٕ پننِس کارس منٛز سکسیسفل۔ اگر بٲیِس لٔج پتہ، اس لیے ونہوس گۄڈٕ باغس نٮ۪بر کنہِ ژوٗر ووٗر کٔرِتھ۔ بَیو! بیا! بَیو! گوٚو کوٚت بیا؟ دِ زورٕ زورٕ کرٛٮ۪کہٕ، ییٚتہِ رٹناوکھ بیٚیہِ آز۔ کیٛاہ روٚٹُتھ؟ مےٚ ہا اوٚن لٲر۔ ہتو، لٲر پیٚیہِ یہِ ترٛٹھ، یہِ ہا چھُ کِنٛگ کوبرا۔ ہتو، یہِ چھو نوٚو لٲر، کینٛہہ نہ پرواے۔ یہِ ہا چھُ سرُپھ۔ اما میانہِ خۄدایا، مےٚ کوٚت گٔیو نکھٕ؟ یہِ کیٛاہ کوٚرمُت چھُے؟ تہٕ تٔمۍ کَرِ مےٚ ریٖلہٕ۔ نو باسان ہے دوٗرِ لگی۔ تٔمِس ناو اَتی، بہٕ چھَسا کِنہٕ بہٕ چھُس؟ ہاو، ژےٚ وَنے۔ وَچہِ مکاے وَچہِ۔ 10 نٕے رۄپیَن، 10 نٕے رۄپیَن۔ او پَکھ یوٗرۍ، ژٕ کوٚتَتھ چھُکھ اورٕ ژَلان پَہرٕ پَہرٕ؟ اَنیو۔ تٔمِس ناو اَتی، بہٕ چھَسا کِنہٕ بہٕ چھُس؟ تٔمِس گوٚو کینسر۔ شاٹ یِہوٚے شاٹ۔ یا ٹھیٖک۔ مکاے وَچہِ۔ ہا گوٚو۔ وۄنۍ کرو کٲم، آز گژھو أسۍ بیٚیہِ ژوٗرِ۔ کیٛاہ گژھو؟ کیٛاہ نہ پرواے، وَنہٕ۔ پکوڑی بھائی باور ڈسکو یوت کر کا۔ لوٚگوو نار۔ نو ادٕ بیکلا نار کیٛاہ، تٔمِس آسہِ تٔمۍ ریٚکھ یارٕ کھٲرمٕژ۔ گوٚو شاٹٕے۔